Alum kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta hă. Hrơi anai Ksor Blik rai ngui hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ Met Nguich, amăng plơi Jut, B15, huyện Ia Grai. Ƀing ta ƀuh anai, sang anŏ Met Nguich anai, hiư̆m ăt biă mă ñu tŭ jum Ksor Blik. Lĕ dơ̆ng ñu sa čô rơgơi tơhnâo. Ƀing ta ƀuh ñu thâo ñam kă, ñam ro, ñam tơwa, ñam i. Lu biă mă ñu thâo ñam anai. Grang anai dih. Lĕ dơ̆ng amăng tơngan ñu ƀing ta ƀuh ih anai lĕ kơtar Jrai ƀing ta. Tơngning. Anai yang yua lĕ kơtar Tơngning. Hrơi anai lĕ Blik mơak, rai ngui hrŏm hơbĭt, kiăng adoh sa mrô. Akŏ ñu tơlơi čing mă lu. Lĕ dơ̆ng Met Nguich ñu pleh kơtar Tơngning. Tơdang ayŏng adơi ƀing ta lăng ñu pleh hai thâo, ñu pă Blik adoh mơak thâo. Lĕ dih lĕ kiăng blơi ro anai, ƀing ta blơi ủng hộ hă. Blơi ủng hộ Met Nguich anai hă. Bơni lĕ kiăng blơi lĕ, gọi pơ Ksor Blik yơh. Bơni. Ro anai jĕt ĕt mơ̆n. Ro prŏng jĕt lu. Lu mơ̆n. Kâo bơni abih bang ană neh ană mon, mơ̆ bơni kơ mon Blik, ñu rai mơ̆ng plơi Čăm anai dih. Hăng gĕ rai ngui kâo pơ anai mơ̆n, rai ngui kâo gĕt biă mă, gĕt biă mă, čăm mơ̆n ñu ngui ia, hăng đeh ngui Tơngning, đeh dra roi ta khat đôč ĕč. Ia ñu čang adoh ngui hơbai kỷ niệm ră kâo biă anŭn kâo đeh ngui ñu Tơngning. Ala kâo ră gah kông chiêng kâo nao mơ̆n, Tơngning kâo nao mơ̆n. Kông chiêng lĕ kâo tih huai anai, anŭn bơni hă, abih bang kâo đeh ngui hă. Hơưi mơ̆ ơi, hơưi mơ̆ ơi, samơ̆ ƀĭ mơ̆ bưp mơ̆, rŏ kơ sa hrơi ƀơi ia, sa blan ƀĭ ƀu djơ̆ mơ̆, rŏ kơ sa thŭn ƀơi ia. Dăm nao čĕt mơ̆ ia, mơ̆ng ia dŏ pơmĭn kơ mơ̆. Dăm nao brŏ glai kơphê, hơnê rŏ bưp mơ̆ hơnê. Hơưi mơ̆ ơi, čeng nao kơ mơ̆ rĭm klăm, čeng nao kơ mơ̆ tơ̆ng krah mlam, čeng nao kơ mơ̆ giăm dah. Tơdah mơ̆ khăp kơ dăm, sa tŭ khul čư̆ dăm rơgao, sa rơbâo plao ia dăm jăn, sa rơbăn jơlan hăng wĕ dui tŭ. Tơdah ƀu mơ̆ ta anai, ngă brơi pran dăm rơô, gŏ dăm hiuk rơnuk rơnua, ta rơtua ta hơêč ka, ta rơtua ta hơêč ka, ta rơtua ta hơêč ka. Ơ, hay quá, nhập ĕ ăp quá.